Sk'oplal ti ka'etik ta x'anilajike. Sura de los caballos galopando. Ta sbi Kajval li buch'u lek yo'ntone, li buch'u ep sk'uxul yo'ntone. Ta skoj ti ka'etik ti svuslajetik xa ta anile. Ti xch'itlajan to sk'ak'al ti yokike. Ti chbatik ta leto ta sob ik'lumane. Ts'akal to xvajajet chkom yu'unik ti pukuke. Ts'akal to un ta stik' sbaik bal ta o'lol ti bu volajtik ti yajkontraike. Li viniketike ta melel mu sna' stojbik ta vokol li yajvalike. Ta melel ti le'e ja' me rextiko yu'un ti le'ne. Ta melel toj ech'em sk'anojik ti k'ulejaletike. ¿Mi yu'un mu sna' ti k'alal stani lok'el ti k'usi te mukajtik ta mukinale? Xchi'uk ta x'ak' ta ilel ta satilal skotol ti k'usitik oy ta o'ntonaletike. Ta melel ti k'ak'al tajne ti yajvalike sna'oj ono'ox me lek skotol ta stojolalik ti le'ikne.